The foolishness of God is wiser than human wisdom. Mihtsürü lümlung kheaknü Thrünpuh rü makhakhi ju lang alü lümlung larü. Do. Thrünpuh she makhacho de. Do. Ika. Isanü lümakheang. Thrünpuh ju atsütsünü makha la de. Thrünpuh ju atsütsünü asüh kheakheah la de. Do. Thrünpuh ju asüh mükheakheah. Thrünpuh ju mümakha. Thrünpuh ju makha riyung. Thrünpuh ju süh mükheakheah riyung. Tütüshe ha ching example Paulnü hanbah arükhi. Sherübonü I lang sühmüh la, inü lang thsükuk la tübanü, jurü miki ju Thrünpuh ju asüh khide kheakheah la. Sherünü I lang lümlung la de lümchonü. Tüsho sherünü I lang lümlung la de lümlung kheak de sünangü ba thsachonü, jurübo miki ju do, Thrünpuh ju tsüde makha la tüsho. Paulnü thakhi 22 ching. For Jews request a sign, and Greek seek after wisdom. Tümütüsho, Jihudarübonü sign, miracle bo, kintinbe dünjikhibo, khide yimchoh tüchoh. Ju dünjisho lang atsütsü Thrünpuh müla de junangde do. Arübonü yimde sign kheak lang, Thrünpuh kheak kheakhi khiungde, miracle, kintin rarabe rhimokhi lang junangde, kheakhiba lachoh Jihudarünü. Tüsho Greekrü, khiungkerübo, Gentiles bo khiungkerübonü, lümlung lang kheahchoh. Lümlung. Ju tümü tüsho, Gnosticism bo arübo ju. Lümlung ju lang Thrünpuh a. Arünü Thrünpuh müla, Thrünpuh ju, atsütsü Thrünpuh ju ale, lümlung bukhiuk lang a. Atsütsü Thrünpuh ju ale, mükheah müdu lang a. Do. Jude arünü junangde alümkhinü, Khrista lümkhi aba ki ju arü sungkheaknü, jing mükhealung, Jihudarü sungkheaknü, jing mükheabe. Tümüde arünü arü Thrünpuh laksah aba do tüsho, tsüde jing mükheabe, mungchi mühan do, hoja. Tüsho junangde, Greekrübo sungkheaknü makhadakhi. Tsüde makharü. Thrünpuh ju kütsüsa mihtsürü sungkheaknü sheba da, khide makhakhi nangde arübonü anikhitchoh, tüchoh. Tütüshe, Thrünpuhnü jikhitba lala, 24 ching. But to those who are called, tüshe sherübo jikhit ala, both Jews and Greek, Jihudarü le Greekrübo, chido, Christ, the power of God and the wisdom of God. Khrista ju Thrünpuh rü wusühmüh, tüsho Thrünpuh rü lümlung. De hanangde Paulnü thakhi. Ha ching, Thrünpuh rü lümlung, Thrünpuh rü makhakhi, de thakhi ju, atsütsünü Thrünpuh ju mümakha. Tütüshe mürang bükü Thrünpuh junü, Thrünpuh rü yo capacity ju anunu be ching, makhadakhi api yo capacity, Thrünpuh rü sühmüh, lümlung lakhi ju, junangde, apo be kama ba, ba she, mihtsürü lümlung larü, alala kheaknü lümlung larü Solomon do. Solomon nangde, ju kheaknü atsü be lümlung lala she do. Thrünpuh rü makhadak abinbin she api müyampuh, tüchoh. Thrünpuh rü asüh kheakheak kam bukuk la, asühmüh, Thrünpuh rü sühmüh yo, api yo power yo capacity, lowest power akheam be ching Thrünpuh rü sühmüh akheam be api yo power, api sühmüh apo be ching akheah lala she, mihtsürü sühmüh, alomi ching sühmüh larü, hak nangde do. Tüsho Samson nangde lala she, no, jurünü she, Thrünpuh rü süh kheakheak da binkhi she müyampuh, tüchoh. Junangde, Paulnü, Corinthianrübo, Corinthrübo, apinü found, form thsükhi church. Apinü akhim jihkhi Corinth church. Ha ju fakim borü, de thakhi nangde, Corinth borü ju, Paulnü, Corinth borü ju, Paulnü khim jihdo. Paulnü khim shuh jihdo. Junangde apinü akhuhbe missionary thsübah, api pastor nangde apinü junangde thsangyuthsangrü mihtsürübo baptize jihbah le, in charge, junangde pastor in charge zode, pastor zode, tüsho missionary api yo co-workers bo, api lungshimorübo zodanü, püpü ching akhin, de nangde missionary journey, junangde thsade akhi ching, ha ju Corinth borü she apinü junangde thründo. Jumonü apinü letter manye ki thrüta shihdo. Api mükuk. Api ju kim alala ching junangde Corinth borü ching from kheahkuk jumonü letter, kaku lang, chiti lang, kihim lang junangde thrüta shihkhi, ha ju kihim a, khihni isa bolung inü thakhi. Paul rhangdung inü api yo brief explain thsünya la. Paul rhangdung künangde alakheah. Api Pharisee rü lakheah, citizenship manye api hold thsübah alakheah, degree she junangde manye junangde hold thsübah alakheah, secular yo, Gnosticism, Greekrübo yo degree she hanla, Jihudarübo yo, Pharisee yo degree do, Pharisee yo degree ju theology kheakhi de lang thang aye. Pharisee yo degree, junangde M.Th ki, Master of Theology ki nangde, Phariseerü yo degree, Thrünpuh rü yo scripture, api müzan alala ching shiyok khaman la, Paul ju. Junangde lümlung larü, mükheahmudu, high intellectual, Bible ching mükheahmudurü, highest mükheahmudu khi ju, Paul le Mosa ya, Moses. To, junangde Paul ha ju ashe, modern, lün so lün ching. Civilization, mürü Greekrübo, civilization, highest philosophy, philosopherbo, lümlung larübo, lümlung kherübo, alomi alala kheahde azarübo. Jurübo lung, akheok lung lakhi alalanü günrejide, Jihudarünü günrejikhi, Phariseerünü günrejikhi, khiungkerübo, Romanrübonü günrejikhi, to, Greekrübonü günrejikhi, khide günre mihtsürü lakheah. Judüsho ki apinü tümü, api lümlung kheak tüsünangde bale apinü, api lang lümlung la de lümde lakheah. Jisu Khrista dünkheak thsangyuthsangra de azahchoki apinü, nüsa makharübo, Thrünpuh küde sa isanü yimki ababe, Thrünpuh küde sa isanü alaksahki, nüsa makharü to, api tsü lümlung la de alümkhi tsünü, Thrünpuhrü yo lümlung rükri tsü, makhakhi nangde kamabah to, Khrista yimki abahki, Khrista sheba arhang kamlokhi tsü, makhakhi nangde ngüla apinü. Jumonü Jisu dünkheak, Khrista yimki bale, arhang sheba arhang kamlokhi dünkheak, thasho junangde rama thsümüchide, khürü laksahbah de, khürü riyam ching ande yukde, hanangde alakhi to. Junangde alakheah. Küyimki api Jisu shoru khean. Jisu mülachoki jurok lakheah, mihtsürü, mihkhukrü lakheah api tsü to. Küyimki api Jisu shoru kheanü, kheakü api tsü, aji ayi to kambah, Thrünpuh sühmüh, hodün lang I khümkhitdo. I junangde I sühmüh ju akeangkeanga, Thrünpuh sühmüh miki lisho I müla janjan, I sühmüh müla, Thrünpuh lümlung compare shuakesho I makhara de, küyimki lümkhit kheanü kheakü apinü hartütpü tankihdo kheakü to. Thrünpuhrü makhakhi, makha lalashe mihtsürü lümlungnü mükhiung. Thrünpuhrü yu yu asüh kheakheak kamkamshe mihtsürü sühmühnü müyambuh de ha ching hanangde Paulnü athakheah. Api müthsübah le kheakü, apinü mürü thsümüchide, api Jisu müshoruchoki thsa, api lang sühmüh la, Alexander the Great nangde to, kheakü api thsü nukshubah le, nukshang to, nukshang chori, jaku. Ju chori hanbah le, junangde scripture, api yo pocket ching yukha hanbah le, ju scripture, Thrünpuh yu ching thakhi to. Ju langkinbah le, junangde Jisu Khrista arü yo Messiah, khümkhit rarikhi, mümükheah de, makha de, junangde atsahkhi. Alala junangde, Khrista shorubah le, api khora kheak takkhi ayukhi shi ichokinü, jurü alala akükheangkhi, tüsho sühmüh, mükheah mütuankhi, jurü alala bright. Jurü alala pura unload thsübah kheakü, aji ayi kamado. Api sühmüh lachoki, sühmüh kheak tüsünü ngüchoki thsa, lümlung kukhiuk api yo degree kheak tüsünü ngüchoki thsa, api thsünü mürü yande laksahde lakheah, kheakü api Jisu shorubah le, aji ayirü kamshe, kheakü api thsü mürünü laksahbah yanbah kamado. Mürünü api mürü ramde atsahkhi, mürünü api rambah kamado kheakü to. Junangde api thsü kheakü, athrungrü, lümlung larü, mükheah müdurü thsü, drechi drehanrü, sühmüh mülarü khülang kamado. Mürü süparü bonungrübo arüsho jikde atsahbah kamado. Alalanü jing atande, shuki a junangde salute jide alakhi mihtsürü, jikde atsahbah kamdo, no? Jisu Khrista leangkhi abasho kheakü, aji ayi junangde, Thrünpuh miki, apinü junangde fight lode, nukshang shubah, kiochi lode khüla, kukla apinü. Tütüshe, jurü alala, api sühmüh alala thsü pura unload thsübahdo, Khrista miki api encounter thsüki, sühmüh ngingi abahdo api. Tüsho Khrista kheak tüsünü ngübah kamado. O, Thrünpuhnü khümkhita lasho I khümkhit changdo kheakü. I sühmühnü thsübah de müla, tütüshe, kheakü Thrünpuhnü khümkhita lasho khümkhit chang. Kheakü api kumüdrü alide atsobah kamado. Ramrak a khülang kiki junangde jail ching she hande zocho. Riyam ching yapbah she letter thre de do. Riyam ching yapbah yamnü Jisu Khrista dünkheak ju müsümmütku, shenü she müjipdoku. Junangde api jail ching, prison ching, junangde thana ching binshibah yamnü, home jail ching junangde binshibah yamnü, api jingyanrübo, api shorubah arüchoki kaku thre, tebin bale thrita, ha handenü Korinrübo kilim jihangde, ha handenü Efesiarübo kilim jihangde, ha handenü Filipianrübo kilim jihangde do. Letter kheakü api riyam ching jail ching binbin she hesap müla. Junangde Thrünpuhrü shorubah sho do. Ni isa kükheangkhi, isa sühmüh, isanü akukhi alala junangde Thrünpuh miki surrender thsübah sho isa, tsührü khülang kambah. Tüsho isa Khrista dünkheak müthade mübinkuk müyapkuk. Junangde Paul rhangdung junangde alakhi isanü ngücho.